Selamat malam pemirsa, kembali lagi bersama saya Windri dalam acara Kelakar News. Untuk informasi yang pertama, kami akan hadirkan sebuah informasi kriminal, yaitu seorang residivis kambuhan kasus curanmor berhasil dihadiahi timah panas oleh petugas. Untuk informasi selengkapnya, berikut liputannya. Nah, kan kau ni. Woi. Pak, ya, Pak. Kau ni penjahat kambuhan nian kau ni. Kau angkat tangan lu. Bulan puaso kau malah maling lagi. Kau ni memang penjahat kambuhan nian kau ni. Bukan mah, Pak, kambuhan. Yo kau dak keno di Katim, keno di aku. Keno di aku, keno di Katim. Kami keno beduo samo Katim. Maling juga. Yo idak lah. Kau bulan puaso bukannyo kau ibadah, malah kau maling motor lagi. Pak. Kau untuk apa maling motor? Demi sesuap nasi, Pak. Di sini dak ado sesuap nasi. Sesuap nasi tu adonyo di rumah makan. Di tempat uda nah. Ini makan butuh duit, Pak. Dak atek duit, makonyo maling motor. Woi, kan kau di dalam penjaro tu nyeleng, nyeleng, nyeleng kau tu. Ai, dah kau ni bakalan masuk lagi kau ni, kemarin lah dikeluarkan. Jangan, Pak. Aduh, Pak, baru keluar, masuk... Ya sudah, kau kalau cak ini, sesuai arahan komandan, kau bakalan dihadiahi timah panas. Sekarang, kau duduk, kau duduk, kau duduk, kau jangan ini, kau jangan bergerak. Hah? Kau lah kambuhan kau masih nak ini lagi. Dak pacak, inilah hadiahnyo sekarang nih. Hah? Kau suko dak suko kau terimo. Nah, ini kau jingok nah. Tara, ini hadiahnya. Nah, kau terimo ini. Kau buka jingok. Tara. Nah, kan? Ini timah panas, maksudnya timah dipanasi. Iyo. Bukan yang ditembak di kaki. Iyo, iyo lah kan. Sesuai perintah komandan aku dikasih hadiah timah panas. Ini timah panas. Bapak ini siapa? Ya, aku kan main polisi-polisian. Bukan polisi nianan, Pak. Bukan, aku kan Bapak Pian yang galak main polisi-polisian. Kiro polisi nianan, aku lah takut. Idak lah. Padahal aku nak maling lagi. Ganggu, Pak. Aku nak nyari penjahat lagi. Eh, carilah sana. Baiklah pemirsa Kelakar News, kami minta maaf karena informasi yang kami sampaikan tidak akurat karena di luar dari ekspektasi kita semua. Tenang saja pemirsa, untuk informasi selanjutnya akan kami update terus. Jadi jangan ke mana-mana, pantengin terus Kelakar News.